ܩܪܝܢܐ ܐܘܐ ܕܪܣܐ ܕܥܒܕܐ ܫܒܥܐ ܙܘܥ̈ܐ ܕܐܡܪܢ ܩܕ ܝܠܦܝܬܘܢ ܠܗ. ܘܟܠ ܝܘܡ ܚܕ ܕܪܣܐ ܒܟܬܒܢ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܛܥܕܢܐ ܡܫܪܝܢܐ، ܐܢ ܛܥܕܢܐ ܚܡܫܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܢ ܛܥܠܘܟܘܢ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܕܪܣܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܪܒܥܒܫܒܐ، 22 ܒ7، 2020. ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܐܠܦ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܐܝ. ܒܝܬ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܒܝ. ܓܡܠ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܓܝ. ܕܠܬ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܕܝ. ܗܐ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܗܝ. ܘܘ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܘܝ. ܙܝܢ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܙܝ. ܚܝܬ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܚܝ. ܛܝܬ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܛܝ. ܝܘܕ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܝܝ. ܟܦ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܟܝ. ܠܡܕ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܠܝ. ܡܝܡ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܡܝ. ܢܘܢ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܢܝ. ܣܡܟܬ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܣܝ. ܥܐ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܥܝ. ܦܐ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܦܝ. ܨܕܐ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܨܝ. ܩܘܦ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܩܝ. ܪܝܫ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܪܝ. ܫܝܢ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܫܝ. ܬܘ ܙܠܡܐ ܠܐܠܦ، ܬܝ. ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܫܒܥܐ ܐܕܘܕܐ، ܝܥܢܝ ܙܘܥ̈ܐ. ܐܠܦ ܙܩܦܐ، ܐ. ܐܝܐ ܬܪܝ ܛܦ̈ܐ ܪܫܐ ܕܝܗ ܒܩܪܝܐ ܐ. ܐܠܦ ܦܬܚܐ، ܩܪܝܐ ܐܠܦ ܦܬܚܐ، ܐ. ܐܝܐ ܐܠܦ ܙܠܡܐ، ܚܕ ܛܦܐ ܥܠܝܐ ܘܚܕ ܬܚܬܝܐ. ܝܠܗ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ، ܐܠܦ ܙܠܡܐ، ܐܝ. ܘܐܝܐ ܝܠܗ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ، ܐܠܦ ܙܠܡܐ، ܐ. ܘܐܝܐ ܝܠܗ ܐܠܦ ܪܘܚܐ، ܐܘ. ܐܠܦ ܘܘܘ ܚܕ ܛܦܐ ܪܫܐ ܕܝܗ ܒܩܪܝܐ ܪܘܚܐ، ܒܩܪܝܐ ܐܠܦ ܪܘܚܐ، ܐܘ. ܐܝܐ ܐܠܦ ܘܘܘ ܚܕ ܛܦܐ ܚܘܬܗ ܒܩܪܝܐ ܪܒܨܐ، ܒܩܪܝܐ ܐܘ. ܐܝܐ ܐܠܦ ܘܝܘܕ ܚܕ ܢܘܩܙܐ ܚܘܬܗ ܕܝܗ ܒܩܪܝܐ ܚܒܨܐ، ܒܩܪܝܐ ܐܝ. ܐܐ، ܐܐ، ܐܝ، ܐ، ܐܘ، ܘ، ܐܝ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܪܣܘܟܘܢ، ܛܥܕܢܝ ܐܪܒܥܐ ܚܡܫܐ ܗܢܝ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܛܥܠܘܟܘܢ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܛܥܕܢܝ ܟܠ ܝܦܐ، ܐܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܡܪܥܝܬܐ ܕܩܪܝ، ܐܦ ܛܥܕܢܝ ܟܠ ܝܦܐ ܕܩܪܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ ܚܘܪܬܘܬܐ، ܐܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܒܪܝ، ܟܠ ܝܦܐ ܙܐ ܐܡܪܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܦܐ ܝܘܢ. ܐܢܐ ܘܫܘܠܐ ܗܪ ܬܘܢ ܠܗ. ܗܘ ܕܝܐ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܡܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܕܘܐ ܓܪܫ، ܓܕܘܐ ܚܘܡܐ، ܡܠܦܢܝ، ܡܠܦܢܝ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܝܦܐ ܕܩܪܐ، ܐܢܐ ܠܝܕܢ ܐܘܐ ܐܢܫܝ، ܐܝܢܐ ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܘܚܙܡܝ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܠܐ ܝܢܐ ܫܒܒܝ، ܘܝܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ، ܘܝܠܗ ܒܢܝ̈ ܡܪܥܝܬܝ، ܟܠܗ ܝܦܢܝ، ܘܟܠ ܝܦܐ ܕܩܪܐ، ܗܘ ܚܐܪܐ ܝܠܗ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܗܓܬ ܝܠܗ ܠܐ ܕܘܩܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܐܝ ܕܡܪܝ ܘܡܪܘܟ ܪܒܐ ܝܣܩܠܢ ܡܢܗ ܕܝܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ.